Away! What the hell? Hey, what happened? Hey, you! Wow! Okay. Bye-bye. Oh, boy! Hey, you! Hey! What? Holy moly! Wow! Just wow! A few moments later. Huh? Ooh, what's it? Holy moly! Huh? Oh, no! Oh, man! What the hell? Hey, what happened? Sorry. Okay. Huh? Oh, no! Huh? Hooray! Hooray! Wow! Yay! Hey, what happened? Oh, no! Oh, no! Come on! Come on! Huh? Yay! Okay! Yeah, yeah, go, go, go! Huh? Hey, what happened? No, no, no! Help me! Help! Help! Help me! What? Ooh, what's it? What the hell? Holy moly! Huh? Oh my gosh! Hey, you! Hey! Hey! No! Oh, no! Hey! Huh? I need help! Okay. Oh, boy! Holy moly! Sorry, sorry. Okay, let's go. Oh. Holy moly! Looky here! Go, go, go! Holy moly! Okay. Okay, let's go. Oh. Okay. Okay. Oh. Yay! Woo-hoo-hoo! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Holy moly! Okay. Hey, what happened? Huh? Ooh, what's it? Come on! Oh my gosh! What? Oh no! Oh man! Hey, what happened? Don't worry. Oh my gosh! Wow! Just wow! Oh, okay, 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 okay. Holy moly! Wow! Aha! Hey, you! I want this. Oh, okay, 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 okay. Oh boy! Ha ha! Yay! Okay. Wow, just wow! Okay, let's go. Wow! Hooray! Hooray! Huh? Hey, what happened? Ooh, what's it? Come on! Wow! Okay. moments later. Oh, man! I want this! I want this! I want this! Oh my gosh! I want this! Okay. Thank you! Wow! Yay! Woo! Hooray! Holy moly! Okay. Aha! Oh! Holy moly! Oh, okay, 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 okay. Holy moly! Okay, let's go. Yay! Okay. Hooray! Come on! Oh my gosh! Okay, let's go. Oh, boy!